Kawkinkiris uka yatiñataki. Jumax kawkinkiritasa? Nayax Oruro markankiritwa. Jupax kawkinkirisa? Jupax La Paz markankiriwa. Jiwasax kawkinkiritansa? Jiwasax Bolivia markankiritanwa. Nayax kawkinkiritsa? Jumax Potosí markankiritawa. Jumax kawkinkiritasa? Nayax Achakachi markankiritwa. Jumax Achakachi markankiritati? Jisa, nayax Achakachinkiritwa. Jumax Viacha markankiritati? Janiw, nayax Viachankirikti, nayax Achakachinkiritwa. Jupax kawkinkirisa? Jupax Oruro markankiriwa. Jupax Oruro markankiriti? Jisa, Oruro markankiriwa. Janit jupax Tarija markankiriki? Janiwa, Oruro markankiriwa. Jiwasax kawki markankiritansa? Jiwasax Bolivia markankiritanwa. Jiwasax Perú markankiritanti? Janiw, jiwasax Perú markankiriktanti. Jiwasax Bolivia markankiritanwa. Kawkinkiris uka yatiñataki. Jumax kawkinkiritasa? Nayax Oruro markankiritwa. Jupax kawkinkirisa? Jupax La Paz markankiriwa. Jiwasax kawkinkiritansa? Jiwasax Bolivia markankiritanwa. Nayax kawkinkiritsa? Jumax Potosí markankiritawa. Jumax kawkinkiritasa? Nayax Achakachi markankiritwa. Jumax Achakachi markankiritati? Jisa, nayax Achakachinkiritwa. Jumax Viacha markankiritati? Janiw, nayax Viachankirikti, nayax Achakachinkiritwa. Jupax kawkinkirisa? Jupax Oruro markankiriwa. Jupax Oruro markankiriti? Jisa, Oruro markankiriwa. Janit jupax Tarija markankiriki? Janiwa, Oruro markankiriwa. Jiwasax kawki markankiritansa? Jiwasax Bolivia markankiritanwa. Jiwasax Perú markankiritanti? Janiw, jiwasax Perú markankiriktanti. Jiwasax Bolivia markankiritanwa. El análisis de los apellidos o nombres de familia de una sociedad cualquiera es, sin duda alguna, una de las cosas que mejor muestra los intereses y principales motivaciones de su cultura. Clyde Kluckhohn. Forma actual, Huanca. Forma original, Wanka. Este apellido significa roca sonora, consejero, el que tiene una voz muy fuerte. Forma actual, Illa. Forma original, Illa. Este apellido significa el que trae ventura y suerte, digno de confianza. Forma actual, Inca. Forma original, Inka. Este apellido significa señor, jefe, rey. Forma actual, Laime. Forma original, Laymi. Este apellido significa elegido, selecto, preferido. Jilatanaka, kullakanaka, taqi chuymampi nayraqataru sarantañani, wali chuymampi. ¡Jallalla! Toponimias de Chuqiyawu. Ancoraimes, de janq'u, que significa blanco, albo, y raymi, madeja, vestimenta. Comunidad donde los pobladores tejían atuendos de color blanco. Chaguaya, de ch'awaña, ordeñar leche, y ya, sufijo nominal oracional. Comunidad con ganadería y habitantes que la ordeñan.